Sahabat YKB, senang kotong bisa jumpa lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB GKI TV. Kotong pu renungan saat ini diambil dari buku Renungan Wasiat yang dia pung judul Antara Altar dan Pasar. Berdasarkan Yeremia pasal 22 ayat 11 sampai deng ayat 17. Ayat perenungan ada di ayat 17. Tetapi lu pung mata dan hati tu hanya menuju pi kejar untung, penumpahan darah orang yang son bersalah, pemerasan, dan penganiayaan. Nah, saudara-saudara, kotong manusia ni kadang-kadang mau bilang ane ju salah-salah. Kenapa? Karena sebenarnya kotong ni tahu mana yang benar, mana yang salah. Tapi kalau su katumu uang, jabatan, harta, kotong pu mata su tatutup. Kotong pikir Tuhan son dapa lia sang kotong. Malah ada yang minta dukungan doa supaya bisa seok uang banyak na lancar, son ketahuan. Minta dukungan doa ya, supaya apa yang beta bikin ni lolos dari pemeriksaan. Aduh, ada lai. Tuhan Yesus ajar sang kotong supaya dijauhkan dari pencobaan, berdoa supaya dijauhkan dari pencobaan. Nah, ini berdoa supaya masuk dalam pencobaan. Mana ko bagitu? Nah, saudara-saudara, Raja Salum ni dia raja Israel, yaitu kerajaan Yehuda, Israel Selatan. Dia anak dari Raja Yosia. Tapi dia ni su raja maparakus, balalas mau mati. Ko son pikir tentang hidup orang banyak yang sebenarnya ada di bawah dia pung tanggung jawab. Bayangkan sa, dia raja ma dia bikin apa? Dia bikin kekerasan, tindas orang yang lemah, peras ame orang pung hak, peras tenaga kerja. Padahal dia pung tanggung jawab tu untuk melakukan keadilan dan kebenaran. Tetapi sonde o, dia bikin laen. Dia pikir Tuhan diam-diam sa. Padahal ternyata Tuhan menghukum dia. Nah, saudara-saudara, penghukuman ni Tuhan buat sekaligus juga untuk orang Israel supaya bisa belajar. Dong yang rajin ibadah, rajin berdoa, rajin memberikan persembahan kepada Tuhan harus belajar bahwa itu sa son cukup. Dong ju harus praktekkan dalam hidup hari-hari antara altar dan pasar. Antara beribadah di depan altar dan bekerja sehari-hari di pasar, di jalan, di kantor, di mana sa. Harus sesuai dengan firman Tuhan. Nah, saudara-saudara, hidup ni memang butuh keseimbangan antara altar dan pasar, antara ibadah dan hidup sehari-hari. Jadi firman Tuhan hari ini sebenarnya kas inga sang kotong ju untuk kotong loti kotong pung diri masing-masing. Jang sampe kotong ada rajin ibadah ma hari-hari kotong ada bikin laen, bertentangan dengan Tuhan pung mau. Tapi juga sebaliknya, jang kotong pikir kotong pung hidup ni ada bae o, dan karna itu kotong rasa son perlu ibadah ju. Son bisa begitu. Kotong tetap beribadah kepada Tuhan, tetapi kotong ju harus melakukan Tuhan pung firman. Jadi ibadah tu sama ke Pendeta Eben Nuban Timo, dia kasi ilustrasi ye, ibadah tu sama ke kotong ada technical meeting supaya nanti di praktek na kotong son sala-sala. Jadi dia kasi perumpamaan sa supaya kotong mengerti betul. Jang sampe kotong hanya beribadah sa yang penting, tapi hidup hari-hari biar membelakangi Allah ju son apa-apa. Tuhan sonde mau yang begitu, karna Tuhan mengasihi kotong semua supaya kotong tetap belajar taat, taat beribadah dan taat melakukan firman Tuhan. Demikian firman Tuhan hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan babagi dengan yang lain. Tuhan memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.